Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Велӧдчӧны, мед воны отсӧг вылӧ. Основная задача этих учений — это проверка слаженности работы аварийно-спасательных служб. Сыктывкарын мездысьяс дасьтысьӧны ытва да пожаръяс кежлӧ. Аскиа лунӧ воськов. У нее есть экшн-камера, да, которая способна записывать в 4К. Республикаса том учёнӧйяс петкӧдлӧны выль вӧчӧмторъяс. Катшасинъяс ӧні на юргӧны. Это человек, который первый заговорил так вот на всю страну о коми песне. Сыктывкарын пансис композитор Александр Осиповлы сиӧм медводдза фестиваль. 2024-ӧд во помӧдз Комиын мӧвпалӧны дасьтыны кык объект чорыд лӧп-ёгӧн вӧдитчӧм могысь: Ухта, Сыктывкар да матысса районъясын. Вӧр-ва министерство корсьӧ торъя ин та улӧ. Эксперт, эколог да общественникъяскӧд ӧттшӧтш бӧрйӧма 15 места. Сӧмын бӧръя кыв шуасны йӧз. Елена Хозяинова стӧчмӧдас. Комиын ӧкмыс полигон пиысь витсӧ регыд вермасны тупкыны. Сёрниыс мунӧ Сыктывкарса, Ухтаса, Воркутаса, Интаса да Усинскса участокъяс йылысь. Найӧ матынӧсь аэродромъяс дорӧ. Татшӧм серпасыс Россиялӧн уна регионын. Республика медводдзаяс лыдын пондіс вуджны чорыд шыбласъяс иналан выль система вылӧ. Экспертъяс лыддьӧны, ӧні колӧ велӧдны йӧзӧс торйӧдны чорыд шыбласъяс, а сідзжӧ стрӧитны лӧп-ёг бергӧдан объектъяс. Ӧти татшӧм комплекс да полигон кӧсйывлісны стрӧитны Эжваын, но йӧзыс эз ошкыны. Колян воын Юралысь аддзысьліс татчӧс олысьяскӧд, кӧні тӧдчӧдіс, лӧп-ёг юклан комплексъяс стрӧитӧм йылысь помшуӧм вӧчасны сӧмын ставсӧ стӧча арталӧм бӧрын, экологъяслысь да йӧзлысь шуӧмъяс тӧд вылӧ босьтӧмӧн. По поручению главы республики Минприроды Коми организовала подбор. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн вӧр-ва министерство бӧрйӧ му участокъяс, вӧзйӧма 15 вариант. Сизимыс лунвыв районъясын: Шойнаты, Мандач, Соколовка, Зеленеч, Ыб, Койгорт да вӧр фондлӧн ӧти площадка, кӧкъямыс войвылын. Ставсӧ видлалісны вӧр-ва министерстволӧн да муниципалитетъяслӧн специалистъяс, дӧзьӧритан органъяс да вӧр-ва видзан ведомствояс. 24-ӧд во помӧдз индӧма пыртны уджӧ чорыд шыбласъяс иналан кык объект. Найӧ кутасны могмӧдны Сыктывкар да Ухтаӧс да орчча районъяс. Регыд лоӧ бӧрйӧма объектъяс стрӧитан ин. Зэв тӧдчана абу куш места бӧрйӧм, но и выль технологияӧн вӧдитчӧм. Вӧр-ва министерстволысь вӧзйӧм донъялісны общественникъяс. Республикалы колӧ ӧнія кадся комплексъяс. Мӧд ног кӧ, ми регыд вӧям экологическӧй мытшӧдъясӧ. Ме лыддя, татшӧм объектъяс улӧ му участок бӧрйӧм колӧ вӧчны восьсаӧн, босьтны тӧд вылӧ йӧзлысь, экспертъяс, экологъяслысь помшуӧмъяс, медшӧрыс, медым объектыс вӧлі быд боксянь безопаснӧй. Общественник тӧдчӧдіс, гӧгрӧс пызан сайын сёрниыс абу тырмана. Экспертъяскӧд колӧ волыны быд площадка вылӧ, ставсӧ стӧча артавны, сёрнитны йӧзкӧд, дӧзьӧритан органъяскӧд, веськӧдлысьяскӧд, а сэсся вӧчны кывкӧртӧдъяс. Очень важно, чтобы и наш Минприроды, да. Медым миян вӧр-ва министерство да миян регоператор стӧча подулаласны йӧз водзын, мыйла бӧрйисны буретш тайӧ участоксӧ да мый сэні кутасны вӧчны. Объектъяс стрӧитігӧн Комиын босьтасны тӧд вылӧ мукӧд регионъяслысь опыт. Тайӧ ӧддзӧдас уджсӧ, медым пӧртны олӧмӧ «Экология» нацпроектлысь корӧмъяс, код серти 24-ӧд во кежлӧ кутасны бергӧдны 36 прӧчент шыблассӧ, а 2030-ӧд во кежлӧ полигон вылӧ кутасны нуны сӧмын джын лӧпсӧ. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Луздор районса Абъячой сиктын сетісны тшӧктӧм школа уджӧдӧм вылӧ. Матысса кадӧ нин республикаса Роспотребнадзор управление петкӧдлысьяс ветласны места вылӧ вӧчны кывкӧртӧдъяс. Та бӧрын Минобр шедӧдас лицензия. 600 места вылӧ велӧдчанін мӧвпалӧны восьтыны апрель тӧлысьын. Стрӧйба кыпӧдӧма «Образование» нацпроект подулын. Республикаса Юралысь кутіс став уджъяс торъя дӧзьӧр улын. Ылысь веськӧдлӧмӧн электроплитаяс, онлайн велӧдчӧм могысь порталъяс да весиг лэбалысь да вартчысь керкаяс. Татшӧм аддзысьлытӧмторъяс петкӧдлісны том учёнӧй да исследовательяс «Большие вызовы» регионса ордйысьӧмын. Медбур уджъяс донъяласны ставроссияса тшупӧдын. Юлия Момотова висьталас водзӧ. Тайӧ подводнӧй лодкасӧ 35-ӧд школаын велӧдчысь Павел Овчинников лӧсьӧдіс во чӧж. Став детальсӧ печатайтіс 3D принтерӧн. Доныс артмис 11 сюрс шайт. Пыжыс вермӧ лэччыны ва улӧ метра джын мында. Позьӧ туявны ю пыдӧс, но вермасны вӧдитчыны и чери кыйысьяс. У нее есть экшн-камера, да, которая способна записывать в 4К. Сылӧн эм камера, кодӧн вермӧ гижны видео. Ставыс, мый вӧчсьӧ ва улын. Веськӧдны позьӧ тайӧн зэв кокниа. Анастасия Саманова физмат лицей помалӧ, но ӧні нин Россияын нималӧ кыдз туялысь. Конкурсъясын эз ӧтчыдысь петкӧдчыв, а талун комиссияӧ пырысь. На самом деле очень интересные работы. Уджъясыс зэв интереснӧйӧсь, эм вывті бур проектъяс, колӧ неуна уджалыштны на вылын. Артмас кӧ, тайӧ сідзкӧ проектъясын бур аскиа лун. Том талантъясӧн академияын 23 туялысь. Медшӧр корӧмыс налӧн уджъяс дорӧ, мед позис проектъяссӧ уджӧдны. У нас несколько направлений. Эм некымын туйвизь, шуам, ӧнія кадся кар. Мый позьӧ вӧчны, мед олӧмсӧ кокньыдны йӧзлы. Кодкӧ вӧзйис беспилотнӧй транспорт. Думыштны кӧ, сы сайын и вермас лоны аскиа лун. Регионса тшупӧд бӧрын том туялысьясӧс виччысьӧ тестирование да онлайн-собеседование. Коді бура ставсӧ прӧйдитас, мунасны «Сириус» шӧринӧ, профильнӧй смена вылӧ. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал. Комиын пансис «Агростартап». Республикаса видз-мовмӧс чукӧртӧны заявкаяс грант босьтны зільысьяссянь. Таво эмӧсь вежсьӧмъяс. Ыджыд сюра скӧт вӧдитысьяслы юкасны витсянь 7 миллион шайтӧдз. Грант вермасны шедӧдны яй вӧчысь да йӧв заптысьяс. А шуам, быдмӧгъяс вӧдитысьяслы да нӧшта мукӧд видз-му сикас туйвизьӧн зільысьяслы вичмӧдасны куим миллион пыдди витӧс. 2019-ӧд восянь Комиын «Агростартап» подулын грант босьтіс 21 проект. Они остаются с нами на протяжении 5 лет. Мы всевозможно оказываем им поддержку. Найӧ кольччӧны миянкӧд 5 во кежлӧ, ми налы отсалам и отчётъяс дасьтігӧн. Став юалӧмъяс вылӧ вочавидзам. Комилы медся тӧдчана туйвизьяс йитчӧмаӧсь йӧв да яйкӧд. Отсалӧны тшӧтш чери кыйысь да мазі вӧдитысьяслы. Эм сӧмын ӧти корӧм: 10 процентсӧ йӧз вештӧны асьныс. Эскӧдны федеральнӧй шӧринлы, мый пытшкӧсса туризмын колӧны вежсьӧмъяс. Тайӧ да мукӧд юалӧмъяс йылысь сёрнитісны Рытыв-Войвыв парламентскӧй ассоциация комитетлӧн аддзысьлӧм дырйи. Водзын Псковысь оланпас гижысьяс корисны вежны туристическӧй инвестпроектъяс вылӧ кредит босьтан условиеяс. Шуам, гостиничнӧй бизнеслы талун кежлӧ налӧн эм куим корӧм. Мед объектлӧн статус эз вӧв куим кодзулысь унджык. Ыджтаыс 5 квадрат метр, 120 да унджык жыр. Ылыс гостиницаяс тшӧкыда тайӧс туявны оз вермыны. Псковысь парламентарийяс шуӧны, корӧмъяссӧ колӧ прӧстмӧдны куим кодзулӧдз. Тайӧ да нӧшта вит мӧвп дор сувтісны ставӧн. Если мы проголосовали на парламентской ассоциации, значит, уже 11 регионов. Ми кӧ ставӧн гӧлӧсуйтім, сідзкӧ ми корам, кылӧй миянӧс да пӧртӧй тайӧс олӧмӧ. Рытыв-Войвыв парламентскӧй ассоциациялӧн площадка — тайӧ властькӧд йитӧд, мый сетӧ позянлун сюся уджавны уна юалӧм кузя. Шуам, Санкт-Петербургысь парковкаясын веськӧдлан шӧрин корис миянлысь туризм петкӧдлысьясӧс веськыда петны сёрнитчӧмъяс вылӧ. Кольӧм во Канму сӧветса депутатъяс бӧрйысьысьяскӧд ӧтчыд тшӧктӧм серти пӧртісны олӧмӧ 81 проект. Шуам, Абъячойын лӧсьӧдісны хоккейнӧй кӧрӧб, Кожваын лӧсьӧдісны культура керка, а Луговӧй посёлокын — небӧгаин. Ношуль сиктса лыжнӧй базаӧ ньӧбисны спорт инвентарь, а Пажгаын дзоньталісны футбольнӧй эрдын потшъяс. 83 наказа планировалось к реализации. Канму сӧветса депутатъяслӧн 22-ӧд во кежлӧ вӧлі мӧвпыштӧма 83 тшӧктӧм, олӧмӧ пӧртӧма 81-ыс. Сэні ставыс бур. Кыксӧ пӧртны ог вермӧй подрядчикъяс вӧсна. Тшӧктӧмъясӧ лыддьӧг дасьтӧны депутатъяс бӧрйысьысьяскӧд сёрнитӧм бӧрын. Унджыкыс — йӧзлы тӧдчана проектъяс. 22-ӧд воӧ та могысь правительстволӧн резервнӧй фондысь вӧлі юкӧма 71 миллион шайтысь унджык. На этот год у нас также запланировано 75 миллионов рублей. Таво кежлӧ ми зілям юкны 75 миллион шайт вит округ вылӧ. Проектъяслӧн медшӧр туйвизь — социальнӧй. Джодж лӧсьӧдӧм да ӧшинь вежлалӧм школа да садъясын. Челядь площадкаяс лӧсьӧдӧм. Школаӧ пыранінъяс стрӧитӧм. Садъясын мукӧд сикас проектъяс. Та кындзи депутатъяс сёрнитісны локтан сессиялӧн туйвизьяс йылысь. Март 23-ӧд лунӧ Канму сӧветын нин налӧн лоас матӧ 20 юалӧм. А ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Юркарын Киров паркын мездісны йи улӧ усьӧм чери кыйысьӧс. Сӧмын тайӧ абу збыльтор. Комиын мездысьяслы нуӧдӧны регионса тшупӧда велӧдчӧмъяс. Найӧ дасьтысьӧны ытва да пӧжаръяс кежлӧ. Та кадӧ синоптикъяс шуӧны, март лоас шоныдӧн, сідзкӧ мездысьяслы колӧ кык пӧв бура дасьтысьны. Сыктыв ю берегсянь юӧртӧ Павел Королёв. Мужичӧй вӧсньыд йи вылын вуграсигӧн веськаліс ваӧ, петны ачыс оз вермы. Шуд вылӧ орччӧн дежуритісны мездысьяс, найӧ тэрыба локтӧны отсавны, мӧжгыны оз позь. Ӧд йиа ваӧ веськалӧм бӧрын морт вермас кувны повзьӧмысла 5-10 минут мысти нин, но гезйӧн артмис кыскыны кыйсьысьӧс берег дорӧ. А со тадзи мортӧс кыскӧны берег дорӧ торъя оборудование отсӧгӧн, мый позьӧ ӧткодявны пӧльтӧм матраскӧд. Сы отсӧгӧн позьӧ тальчыны вӧсньыд йи вылӧ. Учение дырйи ставыс олӧмын моз. И тайӧ гӧгӧрвоана, ӧд матыстчӧ тулыс, а сідзкӧ лоас ыджыд ва. Та вӧсна мездысьяс нӧшта ӧтчыдысь казьтылӧны ва дорын шойччан правилӧяс. Та йылысь висьталӧны и кольӧм вося омӧль лыдпасъяс. Ежегодно с начала открытия навигации... Ты-юяс воссьӧм бӧрын век овлӧны неминучаяс. Сідз, кольӧм вося майын вӧлі 14 татшӧм ускӧттьӧ. Та дырйи пӧгибнитісны йӧз. Ытва дырйи вермас уна тор лоны. Шуам, колӧ петкӧдны йӧзсӧ, кодъяс олӧны ойдӧмсьы грездъясын. И татшӧм серпасыс Комиын тшӧкыда паныдасьлӧ. Торйӧн нин войвылын. Сэк жӧ март тӧлысьыс лоас шоныд, а сідзкӧ ытва вермас орӧдны сиктса войтырӧс ыджыд муысь. Ытвасянь пӧжарӧ. Тані билы паныд водзсасьысьяслы колӧ писькӧдны йи, воӧдчыны ваӧдз да мотопомпа отсӧгӧн кусӧдны пӧжар. Дерт, та мында торйыс вермас лоны сӧмын учениеяс дырйи, но буретш найӧ отсалӧны пыр лоны дасьӧн. Основная задача этих учений — это проверка... Учениелӧн шӧр могыс — видзӧдлыны, кыдзи ӧтув кутасны уджавны мездан службаяс, кыдзи найӧ дасьтысьӧны ытва да пӧжаръяс кежлӧ. Сэк кості ӧти здукӧн шондӧдӧм бӧрын Инта районын тупкисны нин йи кузя кык вуджанін, а мукӧдъяс кузя оз позь ветлыны сьӧкыд техникаӧн. Но ӧні водз на висьтавны, ёна ыджыд лоас таво ваыс, мездысьяс пыр дасьӧсь. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Комиын сизим ю дӧзьӧритӧны «Речной дозор» проектлӧн экоактивистъяс. Та йылысь тшӧтш сёрнитісны вӧр-ва министерствоын. Нёльӧд во нин республикаса да Архангельскӧй обласьтса школьникъяс выль оборудование отсӧгӧн дӧзьӧритӧны ва. Дас показатель серти, на пӧвстын сӧстӧм да чорыдлун. Таво зільӧны восьтыны выль дӧзьӧританінъяс Ухта да Архангельскӧй обласьтын. Для того, чтобы открыть пост речного дозора, требуется очень большая подготовка. Ю дӧзьӧритан пост восьтӧм могысь колӧ бура дасьтысьны. Медводз колӧ, мед зілисны педагог да туйдысь. Этша сетны прӧста колана оборудование. Колӧ велӧдны участникъясӧс, нуӧдны исследованиеяс, уджавны населениекӧд. Проектын зільысьяс серти, объектъясын серпасыс бур. Ставнас Комиын 300 ю бассейн, тайӧ ичӧт да ыджыд юяс. Сыктывкарын пансис «Музыкальный камертон земли Коми» медводдза фестиваль, мый сиӧма композитор Александр Осиповлӧн чужӧмсянь 100 во тырӧмлы. Куратов нима литература музейын республикаса конференция дырйи сёрнитісны композиторлысь наследие видзӧм йылысь. Восьтісны выставка «Звени, коми песня» Национальнӧй библиотекаын, юргасны Александр Осиповлӧн сьыланкывъяс, а ставлы тӧдса «Катшасинъяс» выль ног петкӧдласны Национальнӧй галереяын. Став йылысь паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Тайӧ, буракӧ, Александр Осиповлӧн медся нималана сьыланкыв. Кывъясыс Серафим Поповлӧн. Чужис сійӧ 1962-ӧд воын и медводдзаысь Сыктывкарын юргис радиопередача дырйи. Сійӧ кадсянь «Катшасинъяс» лоисны йӧзкостсаӧн. Кыв да нотаяссӧ йӧзӧдлісны 60-ӧд — 80-ӧд воясся сьыланкывъяслӧн быд сборникъясын. Со на пиысь ӧти. Выставкаын шылад гижысьлӧн ас эмбур: уджалан книжка, нота, гижӧдъяс. Медводдза профессиональнӧй коми композиторлысь наследие видзӧны, но медводз, дерт, чужан Шойнатыас. Посмотрите, пожалуйста, на эту фотографию. Она была сделана у нас в Сторожевске более 90 лет тому назад. Здесь вы видите мальчика лет 9, рядом со своей мамой. По их одежде можно сказать, что они люди небогатые, из простой крестьянской семьи. Именно в такой семье и родился будущий композитор. Пройдет время, и про этого мальчика в нашем селе будут с гордостью говорить: «А пиыс-тӧ Яков Дарьялӧн — композитор», а сын-то у Яков Дарья — композитор. Шойнаты сиктса история музейӧ виртуальнӧй экскурсия нуӧдӧ 10-ӧд классын велӧдчысь Варвара Макарова. Нималана земляк йылысь вермас висьтавны уна. Чужліс Александр Георгиевич 1923-ӧд воын. Быдмис челядь керкаын, сизим класс помалӧм бӧрын веськӧдліс Кулӧмдінын асшӧр оркестрӧн. Сэсся пырис Вӧлӧгдаса музыкальнӧй училищеӧ, ворсіс домра да скрипкаӧн. 41-ӧд воӧ ас кӧсйӧм серти муніс фронт вылӧ, доймаліс. И та вӧсна эз нин вермы ворсны шылада инструментъясӧн. Велӧдчис Москваын Гнесиных нима институтын да консерваторияын, лоис хормейстерӧн. Уджаліс Коми АССР-са ансамблькӧд, Грознӧй да Сыктывкарса радиолӧн хоркӧд. Вӧліс Коми Республикаса филармонияын художественнӧй веськӧдлысьӧн, зілис Сыктывкарса музыкальнӧй училище да Москваса консерваторияын. Гениальный человек, безусловно. Тайӧ збыль енбиа морт, сійӧ медводдзаӧн став страна пасьтала юӧртіс коми сьыланкыв йылысь. Медводдзаӧн гижис диссертация. Медводдзаӧн помаліс аспирантура, медводдзаӧн велӧдіс консерваторияын, композиторъяс котырӧ первойӧн пырис. Александр Осипов Комилӧн районъясӧ ветлігӧн чукӧртіс матӧ 200 йӧзкостса сьыланкыв. На подулын дасьтіс инструментъяслы шылад. Туялӧмъяс серти и гижис «Коми войтырлӧн сьыланкывъяс» диссертация. Тайӧ туялӧмыс лоис медводдзаӧн. У него статья вышла в 62-м году. Сылӧн 62-ӧд воын статья петіс «Югыд туйын». Нимыс «Коми йӧзкостса шылад йӧзӧ». Тайӧ кывъясыс сылӧн творчество йылысь, сылӧн вын, радейтӧм, удж йылысь. Осипов колис матӧ 150 сьыланкыв коми поэтъяслӧн кывбуръяс вылӧ. Гижис спектакльяс вылӧ шыладъяс, инструментъяс, выльмӧдіс йӧзкостса сьыланкывъяс. Предстоит ещё, наверное. Колӧ корсьны архив, мый колис Москваын олӧм бӧрын. Сэні оліс бӧръя воясӧ. А Национальнӧй библиотекаын архивыс озыр, вуджӧдӧма цифра вылӧ. Аддзыны позьӧ электроннӧй небӧгаинысь. Коми композитор Осиповӧс шуӧны лирикӧн. Весиг чужан му радейтӧм йылысь сьыланкывъясыс норӧсь. Осипов. Осипов — тайӧ коми сьыланкывлӧн классик. «Катшасинъяс» ми пыр сьылам, челядьлӧн котыръяс тшӧтш. А талун «Свирель» сьылӧ «Удораса частушкаяс». Меным найӧ ёна сьӧлӧм вылӧ воӧны. Гуся мӧвпсӧ олӧмӧ пӧртӧ. «Удораса частушка» да мукӧд сьыланкывъяс Александр Осиповлӧн юргасны «Коми мулӧн музыкальнӧй камертон» медводдза фестивальлӧн гала-концерт дырйи. А со «Катшасинъяс» сьыланкывъяса букет чукӧртасны Национальнӧй галереяын. Анастасия Тюрина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Ухтаса акробатъяс бура петкӧдчисны Югдінын спортивнӧй акробатика серти регионъяскостса вермасьӧмын. Ныв-зонлы вичмисны кык зарни да кык эзысь медаль. Налы тайӧ ыджыд вермӧм, ыд акробатикаӧн зільӧны неважӧнсянь. Кыдз сӧвмӧ татшӧм спорт сикас Ухтаын, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. Турнир вылӧ воисны 220 спортсмен Вологда, Архангельск да Комиысь. Челядьлы нёльсянь 16 арӧсӧдз. Ордйысисны индивидуальнӧй да парнӧй-группӧвӧй зачётъясын. Мы готовим связку элементов, приезжаем туда и, соответственно, показываем. Ми дасьтам элементъяс и ордйысьӧм дырйи нин петкӧдлам, мыйӧ велӧдчим. Меным сюрис зэв вына соперник, и ме верми сӧмын мӧд места босьтны. Детинкаясӧс тайӧ спорт сикасын гежӧда позьӧ аддзыны, но тайӧысь унаӧн волісны турнир вылӧ. Я уже занимаюсь как 4 года. Ме нёль во нин тренируйтча, а бӧрйи акробатика, мый ёна кажитчис вӧчны сальто. Ухтаын сӧмын ӧти секция спортивнӧй акробатика кузя. Ветлӧны нёль морт, найӧ и дорйисны республикалысь ним Россияса тшупӧдын. Акробатика в нашем центре с 2019 года. Акробатика ми восьтім нёль во сайын, сэки карӧ воис специалист. Удж вӧлі корсьӧ, ми и шуим, миянлы колӧ татшӧм морт. Восьтам секция спортивнӧй акробатика кузя. Ӧні сійӧ муніс декретӧ, но сы пыдди мӧд тренер воис нин. Берём с 3 лет. Значит, и можно даже в 15 лет прийти, можно. Босьтам куим арӧссянь, но позьӧ воны и 15-ын. Быд арлыдын позьӧ акробатикаӧ босьтчыны, мед сӧмын кӧсйӧм вӧлі. Спортивнӧй акробатика торъялӧ мукӧд спорт сикасысь уна элементӧн, мый сетӧ позянлун тренировка дырйи мичаа куснясьны. Я уже побывала на фигурном катании, на танцах. Медводз ме ветлі фигурнӧй катание вылӧ и танец секцияӧ. И кор ӧтчыд вои акробатика вылӧ, пыр жӧ гӧгӧрвои, меным тайӧ медся ёна лӧсялӧ. Спортивнӧй акробатика вочасӧн сӧвмӧ. Ухтаса спортсменъяс ветлісны нин мастер-классъясӧн Изьва сиктӧ, а ӧні дасьтысьӧны Котласын ордйысьӧмъяс кежлӧ. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымсорӧн зэрас да 1 градус шоныд. Инта да Усинскын зэрсорӧн лымъялас, шондӧдлас 4 градусӧдз. Печора, Вуктыл да Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лымсора зэр да 4 градус шоныд. Ухта да Мылдінын лымсорӧн зэрас, шондӧдлас 5 градусӧдз. Косланын зэрласяс да 4 градус шоныд. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын неуна зэрас да 5 градус шоныд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.